Provincias uksanakatwa jichhaxa yatiyawinaka jumanakataki utjaraki markachirinaka. Purt'añani municipio Pucarani uksa tuqiru. Kuna llakinakasa utjarakixa uma tuqitawa jisa. Capital akaxa markapanxa. Urukiw umax utji sapxarakiwa, arumasti janiwa utjatapäkit. Uka pachparakiwa q'uma umax jan utjkiti taqpacha comunidades markanakana. Llakinakax ukhamawa uksa tuqinxa utjaraki jilatanaka kullakanaka. Provincia Los Andes, municipio de Pucarani markaxa wali uñt'atarakiwa lechería, millk'i ch'awirinakatjama. Jay ukhamakipanxa uma pisiqtawinakarakiwa uñjataraki. Kunatixa agua potable, q'uma umaxa janirawa taqi markanakaruxa purikarakitapati. Anchitkamaxa 18 markanakakiwa suma umanipxi, sasawa akhamata arst'aniwayaraki Julio Rodríguez, Concejo Irpirixa. Cuando nanakpacha sector nortenkaptxa, janiw utjit nanakatakix agua potable, janiw utjit riego, musquyayxa hermana, porque, a ver, uka sector norten jakasa jan utjkipansti. Más bien, hermano alcalde Francisco Hidalgo, jichhürux sarantayaskiwa con cuestión de riego, ukhamarak sarantayaskiwa agua potable. Más que todo agua potable. Primera sección taqini luqtañani, su hermano Francisco, jupataki, pues, sí, señor concejal, jamás, ¿no? Pero llakisiñarakiwa cuando jan proyectonakax ratuki nayraqata jan sarantki uka. Ukat a veces sañjamarakipi, hermano Evo Morales aruxa, waliki katuqt'apxitu pasiri jayt'anituwa cuestión de proyectos de agua, ¿no? Entonces katuqt'apxitu, ojalá yakax nayraqatar kunkanchaysispi ratuki. Markachirinakaxa llakitawa jikxatasipxaraki. Kunalaykutixa, urunakakiwa q'uma umaxa utjarakitapa. Jupanakaxa suyasipkarakiwa, alcalde irpirina amtawinaka phuqt'asiñapa. Ukhamata umaxa jornala utjañapataki, sasawa arst'aniwayaraki Ciro Santos, Junta Vecinal Pucarani markatxa. Agua potable uksatxa, mawk'atxa, janiwa walikiti Pucarani markana, urunakakiw utji, mawk'ita, llakisiñaw ukaxa,